Bukan main, udah lama baiq. Kau mati, barmah. Terus minta macam miliq sini ni, Kaq Mak. Mana suara? Ah, dah, wah, lah. Sudah lain. Tu miliq lain tu, alo, oleq tu, alo. Ite dong bingung, kene dah ambil ke lain ni, nani. Ape ni terlalu? Kan ite dah kuliah doang, macam kuliah doang. Lalu selesaian sertifikat ni, nani. Lusuh dan tak berdaya, nani. Angkaq iye baiq jurusan bubut. Bubut? Araq nomer roh iye, Kaq. Kan. Enggak. Siwai. Ya Allah, Kaq, Kaq. Aneh-aneh selalu kata neh. Bingung dia. Kalau kan nani boyaq mangsa lain, nah. Araq aku ape? Bah. Tahu aneh dong. Jeleng. Nani, Kaq? Dadah. Ape? Iye ndah. Ape kejapan dah ni? Dijaruq ape-ape? Ape kejapan di kena aku ni? Ada ape? Kejapan. Ah, te gawe ni, te ape pun te gawe teh. Gawe. Mau ni tak ada gawe aku ni. Menggeleng ni. Ha, ni. Kerah dia menggeleng. Menggeleng. Eh, ape ni gawe no? Kerah engat tu. Allah. Dia bani jari mana nama ni? Aneh dong, aneh. Aku dari tadi tu. Ada, Wan. Ini salah, Bang. Salah. Salah. Cicuk terbang tinggi, RRI dari dua. Bau, bau, bau. Kamu dari dari mana jeng tame lain no? Aneh, aneh. Aruan. Itungaq sampai 10, barang dia pelai dari dan. Lalu. Belai lah. Ban. Pas nyebut. Salah. Tak ada jari tu. Ban. Dah, kita jan. Ban tujan ah. Cakap nyebut. Nyata tu. Iye, keburu gawe ni, mesang-mesang ke lebe gerosok buleq. Ini ah, boyaq meh, buleq. Iye lah ni. Uleq meh, adiq bisa due no nyebut nem telu. Uleq aku. Oh, jauh. Setan. Angkat di tangan. Wah maghrib. Coba. Oh, ni. Kenapa ni minta dengan dah jahit? Aku ni siqne boleh nanya. Aku dah tergoyak. Wah maghrib. Mana tulis teh? Iye. Ni. Ambil cewek nu. Hidup montor rumah dia. Tulungan ambil meh. Wih, dia maq rumbodin. Oh, cewek. Ambil dia. Ini ni starter. Iye starter. Dia kunci ni. Tambah minyak tekene. Masih tu. Gerah. Kan periksa entah kan. Banyak. Nalpot nesul. Tigerang pandi aja kene dah. Teletaq kan. Teletaq pandi padahal. Mana kan dah bersih. Kudung pentil neh dah. Mendadak lah ni. Ni orang ni, eh? Dia ni. Tapi wah mandi agak ah. Ada. Ada. Lebaran mati. Pedok ada ni. Oh. Ini ni. Lu ada no depan kontak baru mana. Iye. Ini ni wah kan. Jadi harus araq upaq lah neh. Ape siq te upaq dan? Telepon lah. Kita malah nelpon lah kan. Saling kabar-kabari. Ini udah HP dengan tulisan. Ter-HP lah ni. Udah sampai ke tulisan. Dia waktu ni tulis hati berarti. Ini tapalan misalnya kan. Lihat tu. Tahu dia ape? Apal dia ape? Eh, tadi apalan iki. Ada ni onyaq-onyaq entan. Joleq dia. Ah, ni dong. Onyaq-onyaq entan, ape kerja pertama ni? Ah, onyaq-onyaq entan ah. Iye, orang nangis sama adiq baru ne. Beng ke nomer dah. Ya, apalah ni karena nani. Empat lime enem. Tambah due sekeq, itu due sampai empat lime enem. Oke, kau potong balik. Due, empat, lime, enem. Due baluq lah. Ini lupaq tu. Due sekeq, due, empat, lime, enem. Due baluq sekeq, due baluq, empat, lime, enem. Ha, inget ke taq? Eh, Mbak, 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 Mbak. Ini pesenan bareh. Oh, cepat. Suami Edi no? Ah, iya, Pak. Terima kasih. Wah tekan transfer bayar kan? Iya, Pak. Embing lecet mah, taq maing geleng ni. Ah, boleh. Petaq ni, siq petaq ni saja jan jari. Ini jari tu boleh. Petaq. Udah, gaskan. Neneq jual aku, jualan, baiq. Oke, nah. Aku uleq nani, nah. Ah, nah. Jualan, baiq. Ape ni? Buat yang di sini dulu. Oh, sana siwi. Oh, boy. Sana siwi ngeri ni. Oh, siwi. Oh, ni. Ter, ingat baru pakai ulaq. Nado. Astaga, au iye baruq teriq ni. Terima kasih dong, ape siq te bales deh. Nomer wah, jamaq-jamaq singkin. Nomer, nomer ape? Nomer sepatu, nomer HP lah. Masaq nomer sepatu. Ne siq catet kulaton. Nomer itu. Oh, di nomer dengan. Ini dong. Oke, makasih. Aduh, masih jempol. Ndeq besoq ibaratnya. Enggak dong, saya malu. Makasih. Oh, assalamualaikum dong. Nanti di jalan, semoga tidak ketemu lagi ya. Aduh, ya ampun. Neh besoq bareng neh. Kenaiq semendaq nani. Baraq wah. Salah empat. Untung saq engkah sombeq langi jaq oneq deh. Motor itu lalu itu. Perang Facebook deh. Berapa ada JB itu? Empat manuk kan salaq ente bareh taq ada. Dia jaq langan, guys. Tu leq deket masjid kepalin. Nih kebian, ndeq ne tep teh. Jari kenang-kenangan deh. Ite kan anak ite lampar de sino bing kenangan. Seharusne kan ite bing. Kan jaq bidadari. Eh, lu dah aku. Anu arane bing tuh jaq. Baiq. Ini underscore 123. Bareh de ada Hanski ya. Hanski arane, bing. Iya. Ini dong. Soal tati tuh teh uleq. Iya, onyaq-onyaq, aloq preman teh. Teh dong, teh uleq, maaf nggih sabar nu. Oke. Saya piana perlu kenges nah. Yakin jodoh wah ne bareh kite leq Facebook, tinggal doang ape jan bareh. Lain haduan ah. Jadi itu tak cemburu. Ini jaq belum dateng. Anteh benete ah. Hei, bro. Teh, nongkrong teh. Nongkrong teh. Bete nongkrong ni. Biasa lah kau. Eh, mana? Weh, tak. Weh, yang ni lah ni. Weh, menggeleng uiq. Ni anda. Oh, anda sitan. Sinan ter. Itu pernah ketua anda. Ketua anda. Lelah. Lelah nyambu au. Sinan lelah aku moyaq endah. Siliq, siliq. Angkat badaq kuih-kuih ke. Lelah ke jan, ban, nunin dini non. Lelah. Agak iye kamu neneq uiq menggeleng. Lelah. Maju join dulu meh. Wih, maaf ya ganteng kan. Wih, itu deh. Telepon bapak dulu. Telepon bapak dulu meh. Telur. Main papuq. Ah. Serius? Ah, betul. Ada aku antak ni. Telepon seketik doang. Mana, mana. Maq recet. Ini gembe seketik doang. Telepon papuq doang. Anteh ya. Mana anteh? Anteh ya. Ini lah itu. tu ngomong. Ini araq rasa penting ini. Aruan, aruan. Anteh ya. Ah, ribut doang aku ya. Tumben-tumben ni. Apa nomor no cewek no? Ah, kenget. Sombalu seke, pitu empat lima enem. Telepon, ngangkat. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ite ni saq uiq tulungan de mate montor no. Oh. Ha, iya. Ha, ini memang ni kita. Tu kali deket masjid tenu. Ini kita pandangan pertama langsung jatuh cinta. Segera aja. No, anak aku nak telepon. Bawa sebentar ni. Alah, beq pulsa nang ah. Be kesan dah dia. Dah. Pajulah, tempuh sini si naq suruq ke empan sampi ni. Ada lemaq ite begede. Salah nomor nah. Tauq sisa telu no bareng due no. Ada tu. Dah gua. Ngoneq nelpon. Aduh, jarak aku ni ngoneq je ngomeh. Singan betesan kena. Singapen? Oh, jom mai mendaq ni. Mendaq dong mai. Orang duduk ane doang meq kan debi ke. Eh, indah. Singan taq mana mobil cinta. Ha, ana. Ah, hai be apa telepon? Ndeq ke Facebook kan enggaq. Bisa bro kan? Apa nak Facebookan ke? Terus cinta. Mana aku miliknya anjang kali ni anjang. Terima. Saya ngendeng pertemanan nih. Terimaq meh. Ndeq meh jari bater. Jauh. Apa men? Cerit nih wah. Tonte. Biasa wi. Nu meh. Pagi dan siang. Apa aja SMS nih? Pagi siang no uni. Coba balas nih. Kena saya ini. Nah, balas kan? Ya Allah, semoga ini jodoh-jodoh orang. Hei. Saya ini uni. Anu, saq uiq imbuh sandal sekiwi no. Ndah, aku neq males nih ya, baru celah. Tapi ancene setan. A few moments later. Orang ini untuk berangan, dia nani. Ada nak aku bae. Biar ini untuk berangan. Wah, krisane montor ini idup. Kan udah lampar ke. Tapi nomor. Aku teri anu jeluang, ibu kayak bae. Angkat deh. Apa saq uiq menggeleng no? Wow. Ulik-ulik no mesaq kan, ulik sekadek tunduk. Aru deh gue beraya nih, cetel. Rata-rata. Nama kenal lah? Aku tuh mantan milik aku sendiri. Iya dah. Eh, apa araq ni? Nah, kamu angkat di lebih, wah, melayang, kamu gede. Gede. Ya, apa araq? Nyerah gua dah lu. Coba nih dosen. Mana nih, teman-teman? Hah? Apa ya gosip-gosipan nanti baru? Ya, jadi, Pak. Ya, sudah baca. Inilah. Itulah. Aku nak teman tekan kok sini nun nih. Kok belum jadi ini nun? Oh, ya Allah. Aneh, ya aneh. Dia senggeger ya, punya beda. Nah, nah, iya, beda. Dia beda. Nah, nah, dia. Aku senggeger, nah. Udah, dari payu deq lalo senggeger ya, Ben. Udah, terus mau, harus menarik. Harus saya ngemalik, udah. Udah, gue. Mana ni kanak-kanak no? Aku akhir kerjain dia nanti jadi dukun. Bega hasil kepeng-kepeng no kan jadi ke bayah kuliah kan. Lalu iye. Kalau berat naik, ambil nama baik. Si kau datang ke. Kadiri, kadiri, ini lawang ni. Kamu bete. Kita udah datang dah. Betul. Datang, datang, datang. Assalamualaikum. Kita dateng. Iya, iya. Mana nih tengah ngomong gitu. Yang pas lewat di bangku sini ya. Dari mana kita tengah tadi? Setahun. Oh. Ini badaq kamu diam-diam, ambil tendeng motor dia. Kamu nih, dia kamu sini ya. Ini kamu tetap, eh. Jangan aku sakti. Diam-diam, no. Kata jadi. Dia mah jadi dukun. Betul. Iya, jauh jangan. Kita pada berangan ni, ne. Pade-pade berangan dia ni, ne. Tumben lalu. Enggaq iya. Pernah seru, no, ni. Ketumbenan tu berangan ni. Dia biasa rakan ni. Kira jawab dia. Enggaq iya ni. Jeluang rasa. Jeluang ni. Jeluang, jeluang. Iya. Iya, dia. Ini main juga. Dia ada. Wah, tau bau si baca. Dia kena lepas. Apa syarat terus jari ini nani, tuaq ni? Enggaq, main-main. Bodoh, main-main. Dia enggaq. Dan tu dulu ni dia foto beraya dengan dan foto. Nah, iya. Bodoh ni. Dia rasa buruk ni. Ini tak berat ni dua. Aku bingung. Bantu taq ke jeluang bu, taq ke ni. Nah, teri yang jeluang bu. Main karu boyaq nino saq si tulungan oneq. Nino saq si tulungan oneq no ni. Dia iya. Kita. Berapa yang dua nino ni? Iya. Han. Aku iya wah ni si kena kan. Tulungan oneq lampar kan ni. Motor mati. Aku neq iya wah naq si kena ni naq lampar kon ni. Nanti jeluang teri ni baik. Pokok neq ni neq alim. Kau kayak jagoran. Aku dah. Ini dia harus. Ramane bentan mai. Makam jam menteri si supir mai, sing api dikit mai. Nah, mai, mai, mai. Dah pusing-pusing dah ni, terus ke kuliah. Ya. Banyak dukun apa kuliah? Ah, dukun kuliah. Ada yang bagian perdukunan sih, Bang. Buka, buka, buka. Buka. Astaga, si lecek kali. Mau ini dulu tak kuliah. Ada, bukan, bukan. Angkat dulu, Pak Kuli. Nih, lecek. Ada lecek. Lucu. Ini mau, mau, mau. Boleh, Pak, ya?